Emwi ne ọ lọghọ nọ, ọ sita lẹ mwẹ rre. Emwi ne ọ lọghọ nọ, ọ sita lẹ mwẹ rre. Emwi ne ọ lọghọ wa nọ, ọ sita lẹ mwẹ rre. Na wẹ iwinna ne uwẹ winna, etisa ghẹ imẹ khin. Na wẹ iwinna ne uwẹ winna, etisa ghẹ imẹ khin. Arriọba wa gie mwẹ rre, I do ma wa ya emwi. Arriọba wa gie mwẹ rre, I do ma wa ya emwi. Vbene uwa miẹn mwẹ na, ebe ba wa gba mwẹ egbe. Vbene uwa miẹn mwẹ na, ebe ba wa gba mwẹ uhunmwu. A miẹn ebe ne I ma rẹn, a miẹn ebe ne gu mwẹ tie. Irẹn ba wọlọwọ, irẹn ba fọ o. Irẹn ba ẹwiẹwia, irẹn ba wọlọwọ o. Vbene uwa miẹn mwẹ na, a miẹn emwi ne gu, a miẹn emwi ne gu mwẹ tie. Ekene na Jesu ku, iye kọrriọ wa nọ, ọ ma gha vbiẹ. Ọ kẹrẹ ẹbo nọkpa ya rhie rre ne ọ do khian, ọ vbe na ke ladian. Mẹ gha miẹn ivbi ẹyọ dọ ni. Àwọn èdè ìwé ìjọ rẹ. Iyore. Ọmọ wọ hin. What's wrong, ma? Tame. Dede nọ na suẹn. No de no, do na ri ugbo no de. Ize bibi bido bi sota no de gbe mi ya fe wa tọn ni a gbe mi. Iyore. Ma ye. Etu wẹ amwa na? God forbid. Awa, mẹ ye, ya amwa. Vbe una ghi ma vbe Osanobua best friend ma hin? Mẹ awa, mẹ se ti vbe rre o. Even vbe nọ wẹ, iran ọmọ ni biẹ. Iran na. Kọ. Ah, wa. Ya rhie rre na wẹ na do khian. A rre nẹ na bu doctor. Ye wẹ ma ji mẹ ji ru mẹ awa. Iran ma wẹ ubi no dia de. Ẹ nọ fi huẹn fever nuẹn na. Ya rhie rre na khian. U do wa vbe odẹ o. I mudia khẹ wẹ. Kọ. Iran ọmọ ni biẹ. Teacher, teacher. Orue, orue. Uwa ye kpọ. Uvẹghẹ. U ye kpọ. Eni wẹ ni, orue. In biology, it is called catastrophe. U ye bo, Osanobua, ebo nọ ba nene. In chemistry, it is called astronomy. Osanobua. Eh, no. Dọmwa vbe nọ mẹ nini vbe ẹvbo na yi. Ẹdo. All those children nọ ye egbe ta wẹ, vbe iran same class. Da nọ sẹ wẹ vbe ẹvbo na yi. Ẹdo. Yellow sisi. Yellow girl. Turn around for me, babe. Turn around for me, babe. You see it? You see it? Ẹ wọrọ wẹ pass nẹ. Ọ ya na ya kha wẹ Teacher Johnson. Wẹ ma gba vbe ẹvbo na. Ha, wẹ so do I. Me. Wẹ worry. Are, ebi ẹkan ni ye egbe ta wẹ ni. I don't have their time. Zẹyin. Iran ye egbe gualọ mwẹ kan gha vbe isama guan ni. Ubẹghe. Utọ ọse wẹ ni. Bibi Iyore ni. Yes, now they are just looking for me. She's trying to bring me to her standard. Now we're out. Ọghe rhie ma wẹ Iyore, Iyore do a yin wẹ nu wẹ ni. Yes, now. Ija ni ma na tama wẹ nua. Ọdọ emwa na na digue na yin, ọ na wa viẹ vọlọvọlọ. Na wẹ no, I have a girlfriend already. A yellow sisi. Yes, now. So, Iyore do a digue ni wẹ. Nu wẹ lele iyẹn. Wẹ Iyore, I just leave that. That one talk, it's another day. Wẹ worry. You are a catastrophe. Please go home, eh? Go home. Idoboro. Iyore ni. Iyore, my vano. Wale ya agbina. Ah, my agbina. You are too big to fight. Eh, what a Yes. Wẹ a gbina na. Odo lower grade. It's true. Because I'm a big girl. Yes, yes. Golo ariowa. Ẹ worry. Golo ariowa. Awere gbe mi egbe. Eh, yes, yes, yes. You know now. Mo re dede. Oh. Teacher, Teacher Johnson. Ah, ah. See how you soft. Tell me we be polo well, ah, wow. All right, so where I do, eh? Mama na, eh? Okay. We are there. Make sure you read your book, so. Kakabọ. Kọyọ. We tell ne unu tell ne wa no ze. Nah. Kọyọ. Ẹ kpikpi. Ẹ kpikpi. 100 by 100. Wa. Wa kọ. Eh, no so. Ovbi ọkan nọ ye, e ma titi kua school na kina. Ye wa no. Ah, ah. Eh, o, dẹghe. Ebe a wa tino vbe rere wẹ. Oye, oye, doctor, doctor, doctor. Yes, sir. Kọyọ, ọmọ bẹbẹ o. Emergency. Vbọ khin ne u na rhie owẹ fi ọmọ wẹ? Ẹo, I vbe te fever te ru mwẹ. Ẹgu. E fever a ru wẹ, u wẹ paracetamol rre owa ne u mi nọ ra. Iye okhuo ne ọ report unu na le ye evba, ọ ghe ne ọ dia dẹ, u rhie ne u wan mẹ ne ọ ko. Ẹna ghi ma vbe Osanobua sẹ ma gba. Mẹ wa bẹghe, ehẹn, ọmọ mudia. Emwi ne doctor ni taba. Ọmọ ba na. Hormonal travel. U we ma ye school. Wẹ a fi hormonal travel na. How shall my fi mẹ gbé sí? Aya gwa ya vbe je wa je school. Ya wa je school mi mẹ. Omona travel, ọ ni ọmọ nọ ebe gbe. Omona travel, ọ si ẹni na bi, ni ebe bun gbe vun mwẹ. Ebe? Ebe bun gbe je. Ebe mi mẹ la wo. Ebe se yẹn na ti ebe. Etisha mẹ vbe school, mọ mẹ ebe. Ọmọ vbe sunu agbọn ebo di khama wẹ, ah, sir, it's not like that. Mẹ wa zẹ ebo ni, etisha ma gua zọ. Mẹ wa zẹ ma, ọ wẹ ni do gbọn ye body, mẹ wa gbọn ye body, ẹ wẹ ya kpe ti mẹ. Ẹ mẹ na yu wẹ yu. Ọ si ẹ, ọ si ẹ ni na bi. Ye, emwi ne ọ si ẹ, ni na ho ni ka bọ tie ebe. Egbe efisọ mwẹ ti do ẹ lawyer, ye ti do ẹ bẹvbe ne doctor Abiesi ye. Eri yo ni a ye. Oho ni like vbene ọ ya mu ose. Ma bẹvbe ni wa se evba ni. Ọ ma de examine mwẹ, ọ na wa te emwi ne ọ rọ mwẹ egbe. Unu wa ka lẹ na ka lẹ ra vbe ogbo. I'm telling you, oh. I'm telling you, yeah, yeah, okay. A ta ye rria mu rria vbe mẹ, mẹ a wa je school. Wa yo je, wa yo. Emwi ọkpa ni mẹ wa gualọ na, emwi nọ keke ne u ru mẹ, because wẹ ne I ya bi ni, vbene ẹtin ya fe mwẹ ni, erriọ avbe ebe ne ọ ru mwẹ, erriọ iran ya wipe yi, wipe. Iran la nẹ. Iran wa la yọ. Iye. So, emwi ne ọ ru mẹ, wẹ wa sẹ owa. Emwi ne I rhirhi gualọ, u rhie mẹ. I gha sẹ egbe, u do rhie ko ọrọvbọ vbe ẹre. Ọnii ọkpa nọ. Eh, ọnii ọkpa. Wẹ wa wọ ni ebe ni vbe egbe a dee. Ebe ni dẹgbe a dee. Gari wa ne ya wẹ nuẹn. Eh. Eh, gari ọhọhọ mwẹ ni. Eh. Ya wa vbe egbe ba ẹre. Gari wa ne ya ta mwẹ. Ka. Eh, Orhiọn mwẹ, wa rre edian? Baba, bọ wa? Ade ma ghi vbe fi mẹ. Afianma, e fi ọmwa yo na. Wa te gbẹgbe. Edo to ho ikha ẹre na. Wẹ wa tie emianmwẹ ni ban? Ọ wẹ Omona travel. Ọ wẹ Mona, ọ travel. Emona travel. Eh. Ẹ yọ ne ya kha. Ọnii rhie ma wẹ ọmọ ne ọ rẹn ebe egbe. I rẹn ebe egbe, baba, ẹrere mwẹ ẹtin nọ, ọ wẹ ebe ne mu yu, ọ bun gbe, ọ si ẹdẹ na bi. Avbe ne ẹ nọ ikpẹgbe vbe uwu egbe mwẹ bi. Ọwọ bi lo kua ni. Hey! Sa wẹ Afianma si. Na fian mwẹ, ọ fi otọ. Ọ fi otọ ra? Eh, nẹ. Baba, vbe levba ta sẹ vberriọ wẹ, emwi ne ọ rhirhi khọn mwẹ ne uwa rhie mẹ. Afianma ẹrọ ni. Inu ọmọ ghi mwẹ, ọ kpa ẹkan. Afianma ẹrọ ni. Sa ya ru ima. E afianma ẹrọ ni yeye, ero ni khọn wo na wa, a miẹn viọ nu. Sokpan, ne wa kha wẹ Omona travel ni wẹ ẹrere ọghẹ, ebe bun gbe ọghẹ, a viọ kua vbọ. Ah, ẹ ko wa vuọn sa yọ. Na fianma na te fian wẹ wẹ tọn ọmwa. Oh yeah, I never know ma o. Itama omi mwẹ, imẹ vẹ ẹbọ họ e, ọ ma rẹn okpia. Yes, so I no know ma. I never know. Eva ni oye. Ba, ye uwẹ tie vbe na na. Ah, e wen e na ye super glue gọn mi. Ọ ye gọn mi. Wa wa try anu mọ e, ẹ ti gọn mi, rhie vba ye, baba. Ọ le tẹ cellophane. Yes na. Ehẹn. Ekira hiọ la rhie ọgba nọkpa wa ye kie. E vba nọkpa kie. Aye ọkọ da, aye ọhian vbe ladian sef ti yen emwi mẹ, by force, come out, you know. Come out. Everywhere tight, everywhere me gba ma. Gba mọ ni biẹ, iyo bọ sudu. Osanobua wẹ ẹse, na wo wo mwẹ. Ọmọ ne ki. Wẹ wa mọ ye kọ na, na ọ ẹgi be weghe. Awa, baba. Eh, ebi no na fear weghi, ihe a ya ọrhuọ khian. Yes, sir. La wo. Ma suẹn nẹ, wẹ ma bẹghe ebo ni gbele. Wẹ miẹn ọrhuọ ọkpa nọ ti gbele. Iya, mẹ, ya. Eh, wa ke tọ ni wa gbe mẹ. Ọmọ boy. Devani wẹ hẹn. Uwẹ re ọkhọkhọ nọ ro wa ni, ni ke rin je mẹ keghe ne a de nọ gbe. Ẹ na do atama iwe ti yan gbe. Ka ta via gbe nu. Ebi ni a wa ye vbe ọkhọkhọ na uwẹ kẹkin yo wọ e. Then wa do rhie. Yes, wa do rhie ko ọrọ bọ ba e. Ya wa. Ọ fo. Ọ wa fo nẹ. Ọghẹ na ni hin o. A khu ya vbe te ni ai. Emwi khere ni hin, ma mu egbe, so far ebe ni ya vbe aro wẹ. Ọkpa ladian vbọ. A je ọvbẹ na egbe ni yọ ru. Eh, we wa touch me egbe. Wa wa ri obo kan wan. Wa wa respect me. Anything ni rita wa wa ko yo. Do, la wa ni ya le vbe enu, abi tua tota kera. Eh, je gi me wa ri owa o. Iye wa me igba ta. Ọmọ ló gé. Ọmọ ló. Ẹdun mi wẹ, emi atara iwe na na rẹ ma ta na. Ọhana. Orhue. Osa gbe wọn orhue ru owa vba. Lare. Baba. About him. Baba, soon we are getting like that. Ita. Sagbe wọn rue. Baba. Erha ikhin te ẹmwata ma mwẹ. Ẹ i tu wẹ rhan mwa na. Mẹ, awa, baba, iran mwa o. Iran mwa o. Ha. Sagbe wọn rue. Baba. Okpia ma ye obọ kan ruẹ. Awa, baba, iran mwa rhie obọ kan ẹko. Ẹko na ọhọ, ọmọ na ọmọ ya. Iran mwa o. Iran mwa o, God forbid. Wẹ ma rẹn okpia. Baba wa. Baba, gberra wẹ ọmwa na ye obọ kan mwẹ. Obọ ẹkan, ọ fo ne ọmwa ye obọ kan mwẹ. Ra ọmwa ye obọ kan mwẹ obọ, ọ ma vbe rhan mwa. I ma rẹn okpia o, ọ ma vbe te ya rhan mwa. Vbene uwẹ tae na, wẹ ya ye ẹmwata wẹ tama imẹ na. Baba, I khama ruẹ nẹ, wẹ I ma rẹn okpia, ọ ma vbe te khian rhan mwa. I ma rẹn okpia, wẹ otọ na, imẹ na vbe rẹn ọna. I ma rẹn okpia. Ah. Ọ ma, emwi ne ọ sunu, wẹ vbe ọvbokhan na ghẹ, vbe a tie nurse. Wa ya miẹn avbe dọkitọ. Ah, Baba, wẹ vbe ta ẹre, mẹ vbe like ẹre, rhunmwuda mẹ ka vbe zi ẹre nẹ wẹ, ne a vbe ya rre, ne a ya miẹn dọkitọ. Vbene uwẹ vbe ta ẹre na, mẹ vbe like ẹre vberriọ. U gha yo. Ya yo. U gha yo. Baba, ya wa yo, rhunmwuda mẹ wa gba ẹtin mẹ ghẹ gia mẹ. Ya yo, wẹ sẹ na yo. Ghẹ, u gha sẹ evba, khama dọkitọ wẹ ne ọ ghẹ, mẹ ne erha wẹ ne ọ ghẹ, a deghẹ tu mwamwa. Baba, iran ne vbe ya yo. Ẹhẹn, de a gbe ovbi fiofio, a khian. Rhunmwuda mẹ rẹn ghe vbene imẹ ye, mẹ ra mwa. Excuse yo, ọ ma kan ko okpia, I ma okpia dẹ. Okpia ma gbe ne okpia ebo kan vbe obọ fo. Wa yo. Baba, I ya yo. A yo, iran mwa o. God forbid. Ha. I ta ẹre, ọmọ ni biẹ, irẹn wẹ oghe iran ta. Ẹhẹn, bu guan. Ẹn? Ẹn. Baba, iran ghi to oghe ẹvbo na. Iran to oghe gbe. Ọ ghi iran fẹ kẹkẹ gbe iran wo wa, iran ma miẹn baba ya gbẹbẹ bọ ghe iran. Ẹ sẹ yi. Ọ wa wọ ọghe iran, iran do aro kpọ ra ya fẹ jọgọ wan vbe. Baba, iran to oghe gbe, oghe iran fẹfẹ wa ta. Imẹ ya mwa. Ọ ma. Ha. La wa, do rhie evbare gu mwẹ ne I wa rhie ẹre vbe iyeke owa mwa. Ba do bo do de ne, igi ne ra ede. Baba, eze, iran to oghe gbe. Iran to oghe gbe. Mẹ eze iran. A ba wẹ mẹ ya nọ wẹ. U bẹghe. Iya. Igba, iwa kaka bu agba te ghe gia mẹ. Eze, iran to oghe. Ọ wa te ya rhie ni ra ede. Ne a gbẹn ẹtọ kpa. Emwi rre wa mu iran, iran i sọ ghe iran re, iran ya tọ ghẹrẹ. Evbare rre tẹ. Why is your face like this? Egbe ma rran mwẹ. Wa ke last week wa de, bu mwẹ, bu mwẹ wa bi, ovbi fiofio, irhu lẹ ya bi nẹ, orhiọn ya fe wa ni mwẹ, emuẹmwẹ ya khẹ, fẹfẹ ni wa de bọ kan na wa khia mwẹ khe, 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 khe. Ah, ah. Emwi ya ru emwi rhọkpa, ovbi ovbi vbiẹ. Evbare ya fe wa gie mwẹ wẹ. Well, I know there's a doctor in this village. Ma jọ ghe doctor. Ẹ jẹ mu ya rre ghe doctor na. I jọ mu ya rre ghe doctor. Well, the doctor high? Doctor wẹ I mwẹ hormonal travel. Mẹ. Hormonal travel. Oh! Anyway, why you panic, Iji? Look at these little children. Ọ si ẹre na ma be able to concentrate. Concentration will not be there. Na ya tama mwẹ. Hormonal travel nọ tama wẹ ni. Ọ ni u mwẹ pregnancy phobia. Ah, ah. Ọ ni vbe lughan nẹ, emwi ne doctor vbe khama, doctor wẹ hormonal travel, ọ ni ọmwa ne ọ be gbe, wẹ be bun gbe vbe rere, mẹ ọ si ẹre na bi. Mẹ ma teach you why synonyms. They are synonymous to each other. Ọmwa ne ọ rẹn be gbe. Ebe ne I stay yọ rere, ọ do mwẹ yọ ẹwẹn, ẹwẹn do akhua. Rika, ọ si ẹre ne ẹwẹn ya fe na khia mwẹ. Ehẹn, that's it now. Wa khia mwẹ gigi, gigi, ah, I si ti, ọ khua mwẹ si ya wa rhie ekọshẹ ti ebo na. Ọ wa khua mwẹ. Why concentrate? That's the problem I'm having with you girls. Why concentrate? Ebe na bun gbe. Ọmọ, don't worry, I will help you, okay? Wa help me. I will help you, yes. I will remove the pregnancy phobia. Yes, ebe ni nọ rẹn yọ ẹwẹn ni. And I will disseminate it. I will dissect it. How dissect it? Yes, if you're in. If you're in. Yes, de kere kere no, I kwa vio yo rere. Egbe wo, udo ebo ni, mi egbe bo so, ije me we, wa na won ni na, iwe teacher won ma. The thing is too much, ọ si ẹ. Too much again. Ọ si ẹ na do akwa we we jam. Now I will disseminate. Let me just go and do it now. Get na here. Ni wa vio in, before you reach house, oh, no. All right. Iyo do ha mu egbe tẹn mẹ. You are too afraid. I don't know why. See, listen, I am Peter Johnson. Check ẹ nẹ, mẹ, mi amẹ veri ọ nẹ. Emwi rhọkpa mu bọ rẹ egbe veri ọ nẹ. Ita, ina we iya wa. Emwi rhọkpa. Ẹ o, e ma ne rhia kherhe ọ ye vbe nọ. Bẹgẹ. Vbene imẹ wa vbe ya check vbe ya rhie obọ kan nọ, nọ wa vbe a la hin egbe rre. Ubẹgẹ. Ya wa ta. Then, ivbi ẹvbo na I kha wẹ tun awan. I kha mi ra mwẹ o. Eri awan. I ta mi yan ne wi, I ya mwa. Egbe awan, village. U check, u check emwi ya first. Iya. Vbene imẹ ya check, awan wẹ je ban. Awan o, emwi rhọkpa. Emwi wa ta khian, mi no worry yan village na. Ivbi ẹvbo na. U bo de eri awan. Wẹ, ọ sẹ tie, ọ sẹ vbene nọkpa. Iyore. Iyore. Iran wẹ iyore tọn awan o, iyore mu ẹko o, iyore mu ẹko. Emwi eze kpe, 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 ọ gha bi. Ọ bi, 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 mẹ na vbe tọn, ọ gbẹ tọn. Ubẹgẹ. Awan, ọ rhie emwa na nian. Ọ na wẹ, wẹ, ọkpẹn wẹ okhuo vbi. Ọmọ travel. Emi ami ọmọ ẹmi ni bẹ ya tie boni. Ẹhẹn, ọmọ something like that, ọmọ travel. Ọ ni wa vbe kun mi, o sọ na do ekpa na do a wẹ. Ọ na do a bi. Ebe na wa fun ere gbo ke salọ kua. Ewe ne de be ni ne be o, ebe wa se ge mi kun yo nu vbe vbe ri o hun ebe wa salọ kua. Ebe wa. Iye ma o. Mẹ mẹ okpia. Excuse you. Ọ mẹ okpia. Mẹ okpia. Iwin ne be wa nọ. Doctor, wa wẹ sẹ. Wa ti be gbe wa gbe rẹ iwọ ma. Koyo. Mama, ma. Ma ni ne fẹsẹ ya ghi ba ẹ, ọ ti be gbe. Ọ ibe se. Ka mẹ. Ọ iba. E ya ke wa avan, avan, ọ ya ti ota. Ọ gha ti ebe. Eh, ti ebe, u de ra me, igo ra me se, igo ra me se. La ga hia. Wa so wa nu camera wẹ, doctor check wẹ nọ gu kun mi. Wẹ ebe, ọ khian te wa se fever yọ wẹ gbe. Vbene wa ya rhie obọ mwẹ kan wẹ, e fever na wa la. Mẹ vbe, doctor, mẹ vbe, mẹ vbe awa. Wẹ a so wa nọ, wẹ a so wa nọ camera wẹ, umọ mwẹ bọ ọdọn. Eghi wẹ ne u ka bọ a re. E doctor wẹ ne u a rhie umọ mwẹ bọ ọdọn rẹ. Ọkpọ vbe ugbo na, ọkpọ vbe ugbo. A do vi mi vbe nọkhua nọ. Wẹ rẹ vbe a kọ yọ. Wa khian wa ma mu ekhara mẹ arọ. Eh, Deborah, ma ere so. Oyo. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Doctor, ọna wẹ sẹ, to wẹ ma mo sẹ. Wẹ sẹ, doctor. Mo sẹ ne. Koyo, ya. Ikhan mi ra mi, ikhan mi ra mi, ra mi o. Ma, ya wo na, wo na, wo na. Doctor. Oya, gbera la wa. La wa. Data, data. Mo iju ẹ. Come on, la wa. Data, data. Ah, ah. Ọmọ. Ewu, iya. Wẹ ne ọmwa miẹn miẹn iwinna ọvbokhan. Iwinna ni vbe ghian. Ọ ma rhie iye rre khama ọdiọn wẹ wẹ ya sẹ odọ vbe ọ zẹkpẹ. Teacher, egbe wa vbe wọ mwẹ, eh? Ọ wa di mẹ, ne ma na vbe wa. Sokpan, emwi ọkpa ne imẹ ye, eh? Ọ gha rẹn ọghe ọmwa sẹ evba. Erriọ nọ. Rhunmwuda wẹ, ọghẹdẹ ni vbene ya kpolo ya khian. Rẹn gha die unu rẹ, ọghẹdẹ na rre evba. Ọ gha rẹn wẹ, ọmwa sẹ evba. Ọghẹdẹ ma rua owẹ, iyan ni mẹ sẹ a gha rua owẹ. Ao, etitsa ni, Osanobua ọdọ iba. Ghe. Vbene ọ ya sẹtin, ya wẹ ra do miẹn wẹ orinmwẹ ebe. Ao, edọtọ wa test ẹre, ọ na wẹ ọghọ tie ẹre, de ọmọlo. Mẹ vbe ovbi mwẹ tama mwẹ wẹ, Omona travel. Ẹhẹn, Omona travel. Omona travel. Ọ na wẹ edọtọ kha wẹ ẹrẹrẹ ẹre, vbene ọ ya mu hẹ. Ọ gha bi kua, ebe ọ ya bi kua wẹ ọ bu wẹ egbe ẹre. Iwẹ ovbi mwẹ, I zẹ ghẹ ghẹ vbene ọ gha ru ẹre na wẹ, uwẹ rẹn amwa, ọ wẹ irẹn rẹn amwa, ẹ na wo oto ọtiọnrẹn. Rhie ẹre gha rrie ọghe e dọkitọ, a i wa vbe sẹ evba wẹ ebe ẹre nọ. Ẹ na wẹ Ọ vbe etitsa sunu na, da uwẹ. Ọ sunu da vbe mwẹ. Ehe, etitsa na, eh? Enikaro kevbe Osanobua, ọ wa gie rre. Ọ khan vbe a suẹ khian. Ọ khan wa suẹ emwi nọ khian. Kpa zẹ o so. I, ẹ sẹ ke nọ ye o. A wa, emwikemwi ne ọ rhie obọ ye te ọ gha ma nẹ. Ọkpa nọ, a khuẹ. Ya ye vbe rua wẹ sẹ evba. Ya sẹ evba o. Ẹmia te wa ta, a khuẹ mẹ khian aro wa. Ya rhie do. Iwẹ ye hia mu sẹ evba. Ya sẹ evba. No make iwẹ ye. Ni ma vbe ya kha kun ya bi ọ ye. Mẹ gha sẹ evba. Mẹ ke a rhie evba khuẹ. I wa vbe giagia ọka eso ivie ọgiẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọ, eshia ni. Teacher Johnson, iran wẹ ya tie wẹ. I tama wẹ. I tama wẹ. Do wẹ ma rẹn. Ẹ kie ayobọ wọli wẹ ne uwẹ do wẹ, uwẹ do wẹ na. Ẹ ti ma rẹn. Otiti wẹ a de, ọ de, ọ de mu, wa ghue, wa ghue, wa ghue vbe bẹg na de ya mẹ. Ghẹ ni tama wẹ. Ẹ te na wa sọ iye rẹ nọ ra ẹ. Ọ wa de, a wẹ ne tisi ya na ya wẹ bala blue, blue blue, bala blue. Mẹ ma Jesu ku, mẹ wẹ ebo ni jọrọ ẹzẹ ne ọ gbarọ. You know your problem. The problem is The classes of food that we have, you lack mineral. Ibẹghe na. Ije, mineral, mineral every day. Ibe ka, ibe da, ibe da, Yeah, I will not talk to you. Talking to you is wasting of saliva because I know something is wrong with your medulla oblongata when it comes to education. You go egwan, you go egwan. Just be tearing your mouth anyhow. But ọna gbera nọna. Let me just give you the last one. Ọna gbera nọna. Tisani sẹ. Is that how they are? Vbọ sunu? Vbọ sunu? Baba dele ovie ne ovie ọkhan do ata mi mẹ ban. Ọkhan ni. Ọ do aro ovie mẹ gin owa. Ọkhan ni. Yes. Ọni ne rere ma gba. Erha ẹwu sẹ owa nẹ, ọ mu egbe. Owa ebe suku, ọ ma yo. Wẹ, gberra a gha gbe irun lele emwa, ezọbọ wa gbe khian. Wa kha vbe ya pardon nẹ. Wẹ miẹn ba ọ tu mẹ a? Ọ ma tu ẹmwẹ. Ga sọ ni ya tẹ mẹ ghẹ. Afianma ẹrọ, afianma ẹrọ. Ti do kpọnmwẹ wẹ. Dọghe nọ khin vbọ? Ne uwẹ ya la ẹvbo na, ya ma ẹmọ emwi. Ovbi mwẹ, ovbi mwẹ, ovbi mwẹ, orhue. Uyinmwẹ, ọ fi werriẹ. Ebo ọkpọkpa ne ọ ladian vbe unu ẹn, ọ gha dele. Ọ ye vbe na mẹ egbe owa. Oh, wa sef. Uwẹ sẹ. I don't know. Uwẹ sẹ. Wa appreciate it. Iye ẹvbo na, wa ma gbe. Emwa rẹn deghẹ. Mẹ rre no de. Udo gha. Ẹhẹn, iye wa ghẹ de vbe yan na. Ai vbe viọ na ye ma ye. Ọghẹdẹ ne ọ rrọọ, erha Iyore, ọ mu ọnii rre. Iyan ne ọ rrọọ ni, mẹ ọ viọ ọnii rre. Look at this man o. Uwa wa je ba egbe fun a. Uwẹ sẹ. Ima ye vbe ghẹ wọ ma sẹ. Iyobọ ne uwẹ ru ni ma, ọkpọlọ gbe. Ya ghẹ, ya ghẹ Iyore. A wẹ, de mianmwẹ ne a si wọ khuọnmwi, ya wẹ ọ khuọnmwi ọmọ na travel, Oh, ọmọ na travel. Ẹ ha wọ khuọnmwi wẹ ebe bun gbe vbe rere ẹre. Okay. Yes, yes. Ovbi mwẹ, erriọ vbe ye. Ọ ghi sẹ ọghe dọkitọ, dọkitọ wẹ ebe bun gbe vbe rere ẹre, ebe ne u ma re nọ. Ovbi wẹ orhue. Iya! Ẹ ma na wẹ ebe bun gbe vbe rere ọmwa, ẹgbẹ ọmwa, wẹ ne ọ ma iran re? Wẹ ma wu, ọ ni rhie ma iran wẹ ebe bun gbe vbe rere gbe rere. Ẹ ma ta ni khin, ẹ ma ta ni khin. Uwẹ sẹ. Afianma ẹrọ. Afianma ẹrọ. Dọmọ. Uwẹ sẹ. Afianma ẹrọ. Lahọ. Yeah. Ẹzẹ yọ vbe khan ni ye. No, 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 he's an illiterate. Ẹzẹ yọ e. Uwẹ sẹ wẹ ni do kpọnmwẹ ma. Dọmọ, dọmọ, afianma ẹrọ. Ẹ, ya sọ ye, o de fa mwẹ ghe. Ọma. Uwẹ sẹ o. All right. Uwẹ sẹ. Dọmọ. Uwẹ sẹ o. Dọmọ, sir. Shawi wuna nu wẹ wina. Eti shagẹ imẹ. Shawi wuna nu wẹ wina. Eti shagẹ imẹ. Ariava wa gie mwẹ rre. Ido ma wa ya emwi. Ariava wa gie mwẹ rre. Ido ma wa ya emwi. Enu wa miẹn mwẹ na. Ebe ba wa gba mwẹ gbe. Enu wa miẹn mwẹ na. Ebe ba wa gba mwẹ. A miẹn ebe ne ima rẹn. A miẹn ebe ne gu mwẹ tie. Irẹn ba wọlọwọ. Irẹn ba fọ o. Irẹn ba ẹwiẹwia. Irẹn ba wọlọwọ o. Enu wa miẹn mwẹ na. A miẹn emwi ne gu mwẹ tie. Ekene na Jesu ku. Iye kọrriọ wa nọ. Ọmwa gha vbiẹ, ọnii a tie ọmọ na travel. Ọmwa gha bi, ọnii a tie ọmọ na travel. Wa vbe tie ọwẹ na, teacher. Shawi wina nu wẹ wina. Why? Ide ya ya call ebe biology. Wa ya call ebe, why, why? Ah, yeah, like, you have plan here. Wetin be this? Pardon. What's new? What day? What day? What day? This is embarrassment o. What embarrassment? Embarrassment. Embarrassment o. What day? Eh? Ọmọ kọ rẹ. Pardon. Ọmọ kọ rẹ. Ọmọ kọ rẹ. Sọkẹ iye, sọkẹ nọ lẹ. Oyi wa ye na ko la pa ko yo. Ya gbalọ mẹ rre, ya gbalọ mẹ rre. I didn't rape them. Ya gbalọ mẹ rre. Ìṣògùn ta. Oh, wa mu ta. Ògùn ta. Okay, Umayo Bọkanya. Okay, Ipa gima gwa wan nọ wan. Ọ ma mu wẹ. Me no more, no dey your phone. Okay. Madam, may we talk? Why did they Ime a ba kpolu wẹ a rrie odogho we. Ya ta wo. Ah, ime a kpolu wẹ nu ẹvbo na ya. Ya ya ta wo pa. Ọna re, ye u jẹ ne ya. Doctor, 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 ike bu ọdẹ. Deke na kẹ ila na. Kia na wa de. Kia na iyan wa de mi ya bọ. Ọ bia o. O wẹ o, ni ya ke ya ku ima. Kia ri otu gbe gele. Ebe ka wẹ ju wẹ ra. Gele wẹ lo dọ. Kia ri ike bu ọdẹ. Kia ri ọkpala. Ebe ka wẹ ju wẹ ra. U wẹ le mo. U wẹ je, kia u. Kia u, kia u. Avbe tie ọwẹ na, teacher. Ọmọ na pia. Pia wẹ winna ne uwẹ winna, edọtọ ghẹ imẹ khin. Ọmọ na pia. Pia wẹ winna ne uwẹ winna, edọtọ ghẹ imẹ khin. Ọmọ na pia. Arriọba wa vbe gie mwẹ rre, ne I do gba owu uwa. Ọmọ na pia. Avbe ẹmwẹ bu vbe ẹvbo na, ọ ya mwẹ ghi ya dee. Ọmọ na pia. Avbe ma ni gbe ma rran wa bu vbe ẹvbo na, do si uwa. Ọmọ na pia. Pia wẹ miẹn mwẹ ne uwẹ khuọnmwi na. Te a wẹ miẹn mwẹ ne uwẹ khuọnmwi na. Ọmọ na travel. Ọnii a tie ẹre. Ọmọ na travel. South in Goria constituency. In biology. Travel. Balablu. Olaba. Ọmọ na travel. Ede fi shi ma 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 e. Ede ọwẹ ni ma ya zọ ẹ. Ọmọ na travel. Ami emwi na vunu wẹ. Ami ẹmwẹ ne gu wẹ ta. Ami emwi ne gu wẹ sinmwi, sinmwi ewe, sinmwi ọkhọkhọ. Ọ ghi sẹ ghe emwa na gbọn, ma sẹtin ghi sinmwi ẹn. Ulẹ ne uwẹ ghi ye o, ulẹ ne uwẹ ghi ye.